त जय जोहार संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के मोर यूट्यूब चैनल सीजी फैमिली व्लॉग म। संगवारी हो, कल हरय रक्षाबंधन, त हम जाथन बजार। अउ संगवारी हो, आप मन ला का का लेबो, ओला तो वहीं जाके दिखाबो। जय जोहार संगवारी। माता जी तैयार हो गए बजार जाए बर, देख सकथो आप मन। तो संगवारी हो, अभी हमन थोड़ा देर म बजार निकलने वाला हन। ए दे मोर भाई। जय जोहार। तो फिर आप मन ला लेके चलबो संगवारी हो, तो बने रहना। अउ बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ हे, आप मन ला दिखाबो संगवारी हो, तो देखते रहना आप मन मोर वीडियो म, ठीक हे संगवारी हो। चलो फिर हमन जात हन ए दे, चला ना हो अम्मा। आप मन देख सकथो संगवारी हो, ए दे निकलने वाला हन हमन, ए हरय हमर मन के घर। देख सकथो ए दे, अउ ए दे मोर अम्मा। जात हन, है ना अम्मा? हाँ। कहाँ जात हन, का चीज बर जात हन? राखी के सामान लेला। हाँ। हाँ, केरा, मिठाई, बतासा। हाँ, तो संगवारी हो बने रहना, जात हन हमन। संगवारी हो, त देख सकथो, हमन पहुँचने वाला हन सिटी अंदर। तो संगवारी हो, देख सकथो, आज तो जम के भीड़ भाड़ लगे हुए हे। ए दे, देख सकथो आप मन, बहुत भीड़ हे। संगवारी हो, त देख सकथो, ए दे, हमन जात हन आगे तरफ। तो आप मन ला भी लेके चलबो संगवारी हो, वही तरफ मार्केट अंदर। तो बने रहना आप मन हो। देख सकथो, मार्केट म बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे। राखी खरीदारी चलत हे, मीठा वीठा देख सकथो आप मन। सभी दुकान मन में बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे। आप मन देख सकथो संगवारी हो, कपड़ा दुकान से लेके सब दुकान में। तो संगवारी हो देख सकथो, ए हरय राखी दुकान। यहाँ भी बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे। ए दे, तो देखते रहना, अभी हमन जात हन आगे तरफ, तो बने रहना संगवारी हो। संगवारी हो देख सकथो, सभी राखी दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ हवय। या दे देख सकथो आप मन। अउ ए तरफ कपड़ा दुकान हे संगवारी हो, कपड़ा दुकान मन में भी बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे। तो देख सकथो संगवारी हो, बहुत ज्यादा भीड़ हवय। अउ ए दे हमन आगेन गुरु नानक गेट के पास, अउ हमन जाबो ओखर आगे। तो देख सकथो संगवारी हो, कतका ज्यादा भीड़ हवय। संगवारी हो देख सकथो, ए दे अउ राखी के दुकान, अउ ए खुद से बनाए हों करके बोलत संगवारी हो दादा हा। अउ ए दे मोर अम्मा, तो देख सकथो, ए दे मोर अम्मा अउ लेवत हवय। अउ बहुत अच्छा अच्छा बनाए हे, हाथ से ही बनाए हे संगवारी हो ए राखी ल अपन घर म। संगवारी हो देख सकथो, आज तो बहुत ज्यादा भीड़ हे, काबर कि कल हरे राखी, तो आज बहुत ज्यादा खरीदी चलत संगवारी हो, आप मन देख सकथो ए दे। पूरा सभी राखी दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ हे संगवारी हो, आप मन देख सकथो, यहाँ पास देख सकथो ए दे। देख सकथो, सबसे ज्यादा बड़े दुकान यही पास हवय राखी के, अउ बहुत भीड़ हे संगवारी हो अंदर। आप मन देख सकथो, अउ ए हरे अभी भुवनेश्वरी टॉकीज, यहाँ लगे हे मूवी। आप मन देख सकथो ए दे। तो संगवारी हो देख सकथो, बहुत ज्यादा भीड़ हवय। संगवारी हो, ए आगेन हमन नवीन बजार अपन यहाँ कवर्धा के। तो आप मन देख सकथो कतका ज्यादा ए मेरन भीड़ हवय, अउ पुलिस गाड़ी भी हवय, पूरा गाड़ी ल हटायल का संगवारी हो, देख सकथो भीड़ ल यहाँ के। तो बहुत ज्यादा भीड़ हे संगवारी हो आज मार्केट मा, देख सकथो आप मन। तो संगवारी हो, बहुत ज्यादा भीड़ हे, आप मन ला मैं भीड़ के मुलाकात करात हंव, आप मन देख सकथो ए दे। ए तरफ देख सकथो कितना ज्यादा भीड़ हवय, बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे संगवारी हो, देख सकथो ए। आप मन, बहुत ज्यादा भीड़ हे ए साल तो बाजार हा। कल रक्षाबंधन हे, तेखर सेती अउ बहुत ज्यादा भीड़ हवय। आप मन देख सकथव, ए दे, हमन आयन फल फूल, केला वेला ले बर। तो देख सकथव, कितना रुपया रेट हे भैया केला के? 50। हाँ, 50 है। अउ? 40 है, 30 है। हाँ, तो देख सकथव, 50, 40, 30, तो बहुत ज्यादा भीड़ हवय। आप मन देख सकथव यहाँ पास। तो यहाँ देख सकथव संगवारी हो, पूरा फल वल पूरा लगे हुए हे। 120 रुपया किलो। मीठा सेव, मीठा सेव 100 रुपया किलो, 120 रुपया किलो। मीठा सेव, मीठा सेव 100 रुपया किलो, 100 रुपया किलो। बहुत ही ज्यादा भीड़ हे संगवारी हो। ए मेरा राखी के दुकान नइ रहिसे, सब राखी के दुकान लगा चुके हवय, देख सकथव, ए दे। तो संगवारी हो, देख सकथव, ए लइका राखी वाले दुकान म चढ़ गए अउ बोलत हे कि फोकट म, फोकट म करके। तो देख सकथव, ए दे। संगवारी हो, देख सकथव, यही पास लेवत हे मोर अम्मा मन केला, ए दे भैया मन के पास, और बहुत ज्यादा भीड़ हे और केला हर जगह मिलत, लेकिन हमन यही पास लेवत हन संगवारी हो। तो देख सकथव आप मन, भीड़ बहुत ज्यादा लगे हुए हे। तो देख सकथव संगवारी हो, ए दे लेवत हे मोर माता जी और मोर बहन, ए दे, और ए दे भैया बेचैया। तो देख सकथव आप मन, केला तो बहुत अच्छा अच्छा हे संगवारी हो यहाँ पास। तो यही पास खरीदत हे मोर माँ हा। तो आप मन देख सकथव, बहुत ही ज्यादा भीड़ हवय, भारी मात्रा म आज भीड़ लगे हुए संगवारी हो। आप मन देख सकथव, ये दे। संगवारी हो, ए दे मोर माँ हा फिर ए मेरा रुक गए हे, करेला लेवत हे, सब्जी भी लेत हे। ए दे देख सकथव आप मन। के रुपया किलो दीदी करेला? करेला 40। करेला हरय 40 रुपया किलो, आप मन देख सकथव ए दे। अउ बहुत भीड़ हवय अउ अंधियार भी हो गए हे। ए दे मोर माँ खरीदत हे करेला। संगवारी हो, देखे ना आप मन कितना भीड़ हवय, आप मन देख सकथव बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे। अउ हमन जाथन अभी मीठा दुकान, तो आप मन ला लेके चलबो संगवारी हो, तो बने रहना आप मन, देखते रहना। दुकान आ गए हमन ओ मेर ल छोड़ के, अउ या दे पहुँच गए मोर माता जी मन। अउ अही पास लेबो अभी हमन हा। तो संगवारी हो देख सकथव, पूरा भीड़ लगे हुए हे। तो देख सकथव संगवारी हो, मस्त मस्त मीठा हरय ए दे, अउ रेट भी बहुत ज्यादा हवे। 110 रुपये पाव। ये है 110 रुपये पाव। अरे ले। तो बहुत ज्यादा भीड़ लगे हुए हे, देख सकथो यहाँ मीठा दुकान में। ये दे भैया मीठा दुकान वाले। हाँ, खाएंगे। ले रहे हैं हम लोग भी। तो यहाँ ए दे लेवत हवय ए मन, मोर माँ मन, देख सकथो आप मन। संगवारी हो, देख सकथो कितना ज्यादा भीड़ हे यहाँ, पूरा मीठा ही मीठा के लेवैया खड़े हुए हे, आप मन देख सकथो ए दे। तो पूरा मीठा ही मीठा लेवैया हवय संगवारी हो, यहाँ पे पूरा भीड़ लगे हुए हे पूरा। भारी भीड़ के मारे मिठाई वाले ह पूरा बकबका गे हवय। देख सकथो आप मन, एकर फ्रस्ट्रेशन चलत हवय यहाँ। अउ ए दे ले डारिस, मोर माता जी भी ले डारिस ए दे, अउ मोर बहन भी ले डाले हे, देख सकथो आप मन। संगवारी हो, तो देख सकथो, हमन ले डरेन मीठा, ए दे, मोर बहन भी ले डरे हे, केला, मीठा, सब चीज ले डरेन संगवारी हो। तो आज के हमार खरीदारी हो चुके हे, अब हमन जाथन घर। तो हमार वीडियो यहीं तक रही संगवारी हो। तो कैसे लगी, आप मन कमेंट करके जरूर बताना। तो वीडियो अच्छा लगिस होही तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना संगवारी हो। संगवारी हो, आज के वीडियो यहीं तक रहिसे। जय जोहार, जय जोहार, संगवारी हो। जय छत्तीसगढ़। Bye, good night.